अबे साले, तू मेरे पैसे नहीं देगा? तेरी तो। क्यों सेठ जी, छप गा के म्हां मांडा का नोता? हाँ भैया, छप गा तमारा मांडा का नोता, ई रखिया। अरे वाह, मैं भी देखूं म्हारो कसो नाम लिख्यो नोता में। आशीर्वाद समारोह एवं स्नेह भोज, दिनांक 7 दिसंबर 2023, गुरुवार। भैया, इना दन को तो म्हारे है नी बेसब्री से इंतजार थो। स्थान, जितेंद्र का घर, गांधी पेट्रोल पंप के पास, सुजालपुर रोड, कालापीपल मंडी। अरे वाह यार भैया, तमने एड्रेस तो एक नंबर लिख्यो है। हमारा सब रिश्तेदार एक काव में आ जाएगा सही पता पे। अजय संग परी। अरे हट रे अलग, अभी से लड़की गई शर्माने लग गो। तो भैया, ये नोता हम ले जाएं? तो भैया, तमारा ये कार्ड और पत्रिका का पूरा हो गया 9500 रुपया। पैसा दे जाओ और ले जाओ ये। अरे भैया, इतना पैसा होगा इनका? अरे तो इतना महंगा आएगा सर ही, तुम्हारे भाई ने पसंद इतनी महंगी करी थी, मल्टी कलर है यो। पैसा दे जाओ, ले जाओ पत्रिका। अरे तो भैया, आधा पैसा अबे ले लो और आधा पैसा मांडा बाद ले लीजो यार। अरे भैया, आधा पैसा उधार नहीं होगा, सीजन ही हमारो यो चल रियो, देखो न कितना गिराक बैठे है। अरे अजय, अपने जिन जिन से पैसा लेना है नी, उनसे पैसा लेना पड़ेगा, जद जाके नोता उनका पैसा दिवाएगा। अरे भैया, यो एक नोतो घर ले जाए, हम घर का उन्हें दिखा दांगा। हाँ ठीक है, एक पत्रिका तो ले जाओ, पण सुनो, वहां पढ़ लो, मैं उधार नहीं करूँ एक रुपयो भी। कृपया उधारी के लिए क्षमा करें। हाओ भैया, हम पैसा लेके आएंगा नी, जदे हम हमारा नोता ले जाएंगा। सुन रे अजय, अपने लोगों से 50-60 हजार रुपया लेना है, कोई पैसा देगा नी जद थारो मांडो होएगो, नहीं तो थारो मांडो तो यहीं रुक जाएगो यार। अरे भैया, असी कसी बात कर रहे कि मांडो यहीं रुक जाएगो? बड़ी मुश्किल से तो म्हारो ठिकाणो पड़्यो है, तम तो म्हारे बताओ किन किन से पैसा लेनो है, आज ही लेके आऊं सबसे मैं। अरे सही कह रियो है रे तू, बड़ी मुश्किल से थारा मांडा को ठिकानो पड़्यो है। पिछला साल थारा नोता छप गया था, पर कई करो, वो लाड़ी भग गई थी। अरे हाँ भैया, तुम सही कह रिया है, पर भैया जो भी होए नी, सब अच्छा के लिए होए। कई मालूम कना कां का टाइम में अपना घर को कालो मुंडो करके जाती वा। चल अब ये बात तो छोड़, अब अपने जिन जिन से पैसा लेना है नी, उनका नाम बता दूं थारे। चल उनसे पैसा लिया जे। हाँ भैया, बताओ। सुन रे, अपन भैया से पूछ लां कई कि नोता छप गया। ओ नोता वालो उधार नी कर रियो यार, तो भैया से पूछ लां कई, जिन जिन से अपने पैसा लेना है उनसे पैसा ले आए अपन। हाँ हाँ भैया, भैया से पूछ लो, कदी कह देगा नी तो मैं लेमा पैसा सबसे। चल चल चल। भैया, अब नोता तो छप गया है, पर वो नोता वालो उधार नहीं कर रियो। अपन ने जिन जिन का पैसा दिया नी, तम को तो उनसे पैसा ले आए अपन। अरे उनसे पैसा लाओ सबसे, अपने मांडा में पैसा चाहेगा, मांडो कां से करेंगे अपन। सुन रे, अब भैया ने भी बोल दिए, जिन जिन से अपने पैसा लेना नी, उनका मैं नोता का पीछे नाम लिख दूंगा, उनसे पैसा लिया जे तू। हाँ हाँ भैया, लिख दो कैसे कितना कितना पैसा लेना है अपने, सबसे लेमा मैं आज। सुन, वो अरविंद है नी, अरविंद को घर बन रियो है, उसे लेना है 15,000 रुपया। हाँ। नाम लिख रियो मैं उको यहाँ। और मंगूबा, उनसे 10,000 रुपया लेना है। और विमल, विमल से 30,000 रुपया लेना है। 30,000? हाँ। ले, और पैसा लेके आ जे। हाँ भैया, सबसे पैसा लेमा आज मैं। अरविंद भैया घर आ गो, इनसे पैसा ले लूं पहला यार, फिर दूसरी जगह जब मैं पैसा ले लूं। अरे अरविंद भैया, अरे भैया ने पोंचायो पैसा लेने के लिए। तमने जो भैया से पैसा लिया था नी, वो पैसा वापस कर दो हमें। पैसा दे दो? अरे तुम्हारे भैया से होली पे पैसे देने की बात हुई थी, अभी हमारो घर बन रियो, कहाँ से दें तुम्हारे पैसा मैं? अरे भैया, तमारो घर तो बनतो रहेगो, पर तम अगर म्हारे आज पैसा दे दोगा नी, तो म्हारो भी घर बस जाएगो, अन म्हारा भी छोटा छोटा बच्चा बच्ची हो जाएगा। घर बस जाएगो? अरे कई तमारो मांडो आंडो आ गो कई? अरे हाँ भैया, म्हारो मांडो आयो है नी, या देखो पत्रिका भी छप गई। अरे वाह यार, 7 दिसंबर को। अरे यार, म्हारे से ज्यादा तुम्हारी जरूरत है पैसा की यार, बड़ी मुश्किल से तुम्हारे ब्याव को ठिकानो पड़ियो और ये बात सारा गाँव का मालूम है। चलो मैं जाऊँ घर में से पैसा लेके आऊँ। लो भैया, बसा लो तुम्हारो घर, म्हारो घर तो बाद में बन जाएगो। हाँ भैया, बहुत बहुत धन्यवाद, तमारा इना पैसा से म्हारो मांडो हो जाएगो। फिर 7 तारीख का दन भैया सब आजो, चूल्हा झाड़ नोतो रहेगो तमारा घरे। हाँ ठीक है, हो जाए। सब आजो, है नी? हाँ हाँ। क्यों अरुण, थारा पापा कहाँ गया मंगूबा? क्यों, कई काम है उनसे? खेत पानी फेर रिया है। अरे अरुण, अब थारे कई बताऊं यार, इना साल है नी म्हारो मांडो आ गयो है, तो म्हारा भैया ने था दायजी के पैसा दिया था 10,000 रुपया, तो वी पैसा चाह रिया यार, हमें मांडा में जरूरत लग री। अरे नी यार, तुम्हारो मांडो आ गयो, तम म्हे बुलाओगा मांडा में, म्हारे मावा बाटी रायता को बहुत शौक है। अरे हाँ हाँ अरुण, बड़ी मुश्किल से तो म्हारो ठिकाणो पड़्यो है, मैं सबके बुलम्मा, थारा घर भर का के बुलम्मा मैं, चूल्हा झाड़ नोतो सबको है नी, और सारी गले पन्नी में बांध दूंगा मैं तो। पर तू तो असो कर, था दायजी से 10,000 रुपया ला दे यार। हाँ लेम्मा नी, कल हमें नी गऊ बेच के आया पुराना वाला, तो उनका पैसा रखे था मान ली, लेकर उनके मैंने। वाह यार, म्हारे ऐसा इंसान बहुत अच्छा लगे जो है नी टाइम पे पैसा दे दे। अबार तो मैं मांडो हो ही जाएगो। लो भाई तुम्हारा पैसा ई। हाँ हाँ, ठीक ठीक अरुण। तो तू असो कर जे, 7 तारीख का दिन थारा घर भर का को चूल्हा झाड़ नोतो है नी? हाँ हाँ। सब आ जाओ। हाँ आ जाएंगे। विमल भाई को घर आ गो, इनसे और पैसा ले लूं। अरे विमल भाई, कहाँ जा रिया? रुको। अरे भैया, म्हारे है नी, म्हारा बड़ा भैया ने भेजियो है। तमे जो पैसा दिया था ना, 30,000 रुपया, वी हमें वापस दे दो। म्हारो कई मांडो आ गयो है, तो म्हारे मांडा में पैसा चाह रिया। अरे नी यार, थारो मांडो आ गयो? अरे कितनी तारीख को, बता तो? 7 दिसंबर। हाँ, तो जो भैया ने तमे 30,000 रुपया दिया था नी, वही दे दो। अरे यार, अभी कहाँ से दे दूंगा यार पैसा मैं? अब या गेहूं की फसल आएगी, एके बेच के दे पाऊंगा यार पैसा तो मैं। अरे भैया, असो मत करो यार, पैसा दे दो यार। अगर तम पैसा नी दोगा नी, तो म्हारो मांडो रुक जाएगो यार। बड़ी मुश्किल से तो म्हारो ठिकाणो पड़्यो है, बाकी जिन जिन से लेना था नी, सबने दे दिया, बस तम ही बच्या है। अरे यार भैया, थारे से कह दी नी यार कि अभी नी दे पाऊंगा मैं पैसा। अरे भैया, असो मत करो यार, तमारा हाथ जोड़ूं, पैसा दे दो यार, नी तो म्हारो मांडो रुक जाएगो। अरे यार, एक तो थारे पैसा मांगनो भी नी आया यार, म्हारे तो यह समझ में नी आ री कि उन लोगों ने थारे पैसा कसे दे दिया यार। पहले जाके मांगनो सीख, कसे पैसा मांगे। अरे तो भैया, फिर तम बता दो नी यार कि उधार पैसा कसे मांगे। देख, अब मैं थारे सिखाऊं कसे पैसा मांगे। तू एक काम कर, तू म्हारी जगह पे आ और मैं थारी जगह पे जाऊं। आऊं मैं अब? हाँ। सुन भाई, मेरा मांडा आ गया है और जो तुझे मैंने 30,000 रुपए उधार दिए थे ना, वो दे अब। अरे यार भैया, अब तमे पैसा कसे दूं यार मैं? अब तो गेहूं चना की फसल आएगी नी, ओके बेच के तमारा पैसा दे पम्मा मैं। अबे साले, तू मेरे पैसे नी देगा? तेरी तो। अरे बस बस भैया, सीख गया। सीख गया भैया, सीख गया, सीख गया। हाँ, सब सीख गो मैं। अरे, सब सीख गो रे। अरे अजय, आ गो तू होश में? अरे, थारे कई मतलब थी उसे लड़बा की, वो पैसा नी दे रियो थो तो, तुड़वा ले नी तूने हाथ पाँव। अरे भैया, मैं उसे लड़ नी रियो थो, वो तो म्हारे सिखा रियो थो कि लोगों से उधारी का पैसा कसे मांगे। जेमे ही तो यो हाल हो गो। अरे, उने तो थारे मार मार के बेहोश ही कर दियो थो रे, और उनी बेहोश की हालत में थारे अस्पताल लायो मैं। और अभी थोड़ी देर पहला है नी बेई जी आयो थारी खबर लेबा, थारा हाथ पाँव टूटे देख के उनने तो मांडो ही कैंसिल कर दियो रे। अरे बाप रे, अरे विमल भाई, ऐसे अच्छो तो म्हारे मार मार के मार ही देता रे। कम से कम यो मांडा को झंझट तो खत्म हो जातो।